رمضان شریف نا بابرکت آ تو شروع مننگ تون ہوار ضلع سوراب نا مختلف انگا علاقہ غاتے ٹی کرے مہنگائی عروج آ بسنے۔ ہراڑے ہرا گڑا اگہ 100 آ ملاکہ، اینو ہمو گڑا 150 یا 200 روپیہ ملنگ ٹی، یعنی دگنا اضافہ مسنے ہر گڑا ٹی۔ خورد و نوش نا گڑا تے ہریس یا کہ روزمرہ ہرا کرے استعمال مر سبزی نا یا کہ سو ئنا حوالہ اٹ تو دے پہ دے آ کرے زیات چڑسا اٹو۔ ہندن کرے خراس نا سو 800 آن کرے براہ راست 1000 روپیہ سودا مننگ ٹی ءِ گدر ٹی، تو سوراب شار ٹی ہم 1600 روپیہ عام چنکا سو ءِ ہرا کہ، اوکا پد کرے ککڑ ہم 800 آن شیف اف۔ تو غریب مخلوق کرے دا بارو اٹ بھاز پریشان ءِ۔ ببو نن علاقہ نا مخلوق ءِ حال حوال ءِ اوتا ہلینہ، حال حقیقت ءِ نما مون آ او داسہ نن غریب آ بندغ، نئے کاروبار سے، نئے پین سے، ہچ سب۔ ٹماٹر 5 روپی نا ہلنگ کننگ کپنہ، تینا روچ ءِ ہم باور ملن، ہرا طریقہ اٹ ملن تہ؟ پٹاٹہ اٹ، انت اٹ، سو ہنانے تقریباً، تقریباً اے 1000 روپی، اے 900 روپی کیک خراس ءِ، اے سوراب ٹی 800 روپی۔ داسہ نن ہرا گڑا ءِ جوڑ کین؟ نن پانہ کہ ہنداخس کہ مہنگائی ہر مسلمان نا مچہ کم مرے کہ امن مرے، مچہ ہنداخس کنے، غریب اس امیر اس کنے۔ یارا نما میڈیا والا تا شکریہ نن ادا کینہ کہ نم عوام نا آواز جوڑ مسرے، حکام بالا اسکا آواز سر کننگ کہ عوام نا ہرا کہ مہنگائی ءِ، مہنگائی نا بارہ اٹ بلکہ ہر عام و خاص ءِ خبر ءِ، خصوصاً ہرا کہ دیہاڑی دار مزدور طبقہ ءِ کل آن زیادہ متاثر اودے انت۔ ہرا کہ ملازم آکو یا کاروباری طبقہ ءِ اودے زیادہ متاثر اف دا گڑا غان، اودے دا گڑا ءِ محسوس ہم کنا خلفہ او کپر۔ وجہ دادے اونا کہ اسہ گڑاس کاروباری بندغ ءِ، اسہ گڑاسے کا بننگ ٹی 20 روپے آ تو اونا منافع 2 روپے، 5 روپے اوٹی اریر۔ ہرا کہ دیہاڑی دار ءِ تو اونا دو ئنا محنت ءِ، مزدوری ءِ، او سہب ئنا پیش تمک، شام اسکان اونا کمائی کنا خلپہ۔ اگہ دا موجودہ دور ٹی، ہرا کہ دا مہنگائی نا دور ءِ، دا موجودہ دور ٹی او اگہ روزانہ نا بنیاد آ 3000 روپے کمائفے، پدا ہم تینے پورا کننگ کپک کہ 13,000 روپے غالباً، 12، 13 ہزار روپے غلہ سر مسنے، 160 روپے بورہ ءِ، اوڑان علاوہ سبزی اونا دسترس ہم پیشن ءِ، دنکہ ٹماٹر ءِ غالباً 170، 150، 170 آ چلینگ ٹی ءِ۔ سو تو ناپید ءِ، سو غریب نا وس آن کننگ آن ہم پیشن مسنے۔ تو ننا پاننگ نا مقصد دادے کہ ہرا کہ ریٹ آکو تو بڑز ئنا سطح غا ریٹ آتے ٹی کنٹرول مریر، دافتا کہ پرائس لسٹ اس جوڑ مریک، اوفتا ہندنو صحیح او پرائس لسٹ۔ اور گدر نا سوراب نا مخلوق نا ہندا پاننگ ءِ کہ بھئی مہنگائی ءِ کنٹرول کننگ کہ ضلع انتظامیہ ہرا وڑ اٹ قدم ہرفنگ ٹی ہندن قدم ہرفسا کہ تاکہ غریب تینا اراٹی تینا باخو ءِ جوان وڑ اٹ کنے۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔